Toca el kultrun del Cheche. Sí. Nanay po. Ma. Ma. Tun, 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 tun. Tun, tun, tun. Tun, tun, tun. Ya. Nanay. Nanay. Sí. Sí, listo. Beso, tira un beso.